Jeschichten ut onse Jeschicht Numma 24. Ditmol noch mea von woo Walter Schmiedehaus en sienem Buak Die Altkolonier Mennoniten in Mexiko von siene Erinnerungen un Erfoarungen met onse Mennoniten vetalt. Latstet Mol haud wie aunjefongen doavon to vetalen, woo Schmiedehaus met Oomkje Isaak Fehr eene Unjahoolunk jehaut haud. Un hee sajcht: Onse Vetal, ekj weet vondoag nich mea, om waut daut sikj jehaundelt haft, oba dee wia jrod tom Enj jekomen. Un dan foll de Blekj von mienem jäajenäwasettenden Maun opp dän Globus. Wäarent hee koppscheddernd un mestbeliend de Weltkugel betracht un om siene Ost dreid, sull ekj tom ieeschten Mol erfoaren, daut et unja de Velkja vom wastlichen Kulturkjreis dotsachlich noch Lied jeef, dee nich doaraun jleewden, daut de Ieed runt es. Isaak Fehr schmustad jenahauft un meend veschmietungsvoll: Jleew jie werkjlich, daut dise Kugel de Welt doastalt? Na jewess, jleew jie daut. Jleew jie daut veleicht nich? Na, doa sent zwoa aul väl to väl mank ons, woone de Weltliche daut jlikj doonen un denkjen, de Ieed es runt. Oba wäa een gottesferchtja Mennonit es, dee kaun un saul soont nich jleewen. Wan de Ieed no june Meenunk nich runt es, woo stal jie ju daut dan väa? Na, en de Bibel es een poa Mol von de Ieed äare Bowaplak, Oberfläche, de Räd. Dämno kunn dee jlikj ooda soogoa plaut sennen. Oba daut weet je kjeen Mensch, un daut saul veleicht uk kjeena weeten. Na jo, oba de Weetenschoft haft doch bewäsen. Weetenschoft, de Weetenschoft jleeft uk aun kjeene Schepfungsjeschicht un well bewiesen, daut de Mensch von Open aufstaumt. Wäa oba een fromma Christ es, dee jleeft auleen daut, waut Gott em Bibelbuak jeschräwen haft. Fa ons licht de eensje un woare Weetenschoft em Wuat Gottes. Na scheen, oba nu nämt doch mol aun, jie stonen aum Uwa vom Mäa. Ekj weet aul, Isaak Fehr schmustad met duldende Mien. Nu kjemt de Jeschicht von däm Schepp, woont langsom aum Horizont veschwinjt un von däm maun schlieslich mol noch dän Schornsteen seenen kaun, un daut et doamet nu bewiest, daut de Ieed runt es, kjemt doa noch soo waut aus Schwoakraft un Magnetism, wuavon kjeen Wuat en de Bibel steit un waut kjeen venenftja Mensch rechtich bejriepen kaun. Na, jie Weltelje mäajen daut aula fa Bewies hoolen, oba ekj saj ju, wan de Ieed werkjlich runt wia, waut see kjeenenfaulls sennen kaun, un daut Schepp opp de aundre Sied nich rauffaulen wudd, dan must daut soo bie langsom doch äwa Kopp stonen, wan de Welt runt wia. Walter Schmiedehaus vetalt en sienem Buak von Erinnerungen de Jeschicht von eene Mäakje äare Nierensteenoperation. Un fa dise Jeschicht brukt hee dise Äwaschreft: Auf soont uk Gott wooljefalich es. Un dan vetalt hee de Jeschicht soo: Mien Chef, ooda mien Jefe, Don Baltasar Melendez un ekj wieren wada eenmol jeschaftlich en de Kolonien enjefoaren un hauden bie Hermann Hildebrandt aunjehoolen, woona 1922 met de ieeschte mennonitische Enwaundra en daut Launt jekomen un ons Frint un Kund wia. Sien Hus wia noch von Holt jebut, woont de Siedla jane Tiet ut Kanada metjebrocht hauden. Daut muak, soo aus uk hee selfst, eenen frinteljen un vetruen erwakjenden Endruck un strold Woamd un Jemietlichkjeit ut. Hildebrandt, woll soo bie 50 rom, dee näwen siene spräakjwieetliche Frintlichkjeit emma een leicht weeliedjet Vetrakjen om sien Mul haud, lood ons en, en daut Hus nenn to komen. Wie hauden ons jrod en de Wonstow doljesat, woont gaunz no ooltvodaliche Oat enjerecht wia: soliede, hauntfaste Meebel, eene bequeme Benkj, en eene Akj von de Stow daut dreekauntje kjliene Wauntschaup, wie säden daut äwajens Akjschaup, aun eene Waunt de rusche Klock, un dan erschrok wie pletslich äwa een ludet Weekloagen em Näwenrum en de aundre Stow, woont sikj boolt steijad to eenem nervenverrietenden Schrieen. Sproakloos un froagent kjikjt wie Oomkje Hildebrandt aun. Daut weeliedje Vetrakjen rom sien Mul wort noch dietlicha to erkjanen. En halploose Jeste ooda Jebäade hoof hee beid Oarms opp. Ach, daut es miene Dochta. See haft wada eenen Aunfaul. Dän kjricht see aul lang emma wada. Oba daut jeit wada äwa, nohäa es see wada bäta. Oba lang sach daut nich doano, daut daut bäta woaren wudd. Daut Schrieen vestomd kjeenen Uagenblekj. De Bua muak de Stowendäa op un säd: "Komt, jie kjennen daut ruich seenen." Doa lach een junget, onjefäa 20 Joa oolet Mäakje opp de Flua, rold sikj en openboa forchtboare Weedoag un schluach met de Oarms om sikj. Äa Schrieen schald entsatzlich lud derch daut gaunze Hus. "Hab jie dan kjeenen Dokta konsultiet?" fruach wie dän Voda. "Jo, wie sent en Rosendaul bie Dokta Enns jewast. Dee haft uk eene Medizin jejäft, oba hee haft fuaz jesajcht, daut et doamet mau eene Lindrunk, oba kjeene Heelunk jäwen kaun." "Na, hieet mol, Frint Hildebrand, doa mott doch waut passieren. Daut kaun je nich soo wieda gonen. Daut oame Mäakje litt doch schrakjlich. Woo lang kaun et daut uthoolen? Wie bäden jieda Dach fa ar, veleicht erhieet Gott ons." "Hia woaren Jebäda nich jenäajen, leewa Frint. Waut saj jie, sull wie nich dän Dokta Seifert holen?" "Dän kjan ekj nich." "Na, daut es de basta Dokta en de gaunze Omjäajent. Hee wont en Cusihuiriachi un behaundelt doa en de Mienen de amerikaunsche Beaumte un Aunjestalde. Hee woat sechalich eenen gooden Rot weeten." "Na, wan daut nich mea aus een gooda Rot es, dan lot am komen." Wie veloaren kjeenen Uagenblekj. Emma noch vefolcht von däm Mäakje äarem entsatzeljen Jeschrecht, fua wie schwind doavon. Noch aum selwjen Dach räd wie telefonisch met Dokta Seifert en Cusi, waut domols aul mäajlich wia, nodäm de Staut ooda de Estado eene Sondalienje von Chihuahua äwa San Antonio de los Arenales no däm Mienenuat Cusihuiriachi jelajcht haud. De Dokta, een leewenswieedja, jrau jewordna Har von dietsche Aufstaumunk, däm siene Famielje oba aul siet twee ooda dree Jenerationen mexikaunisch wia, fua dän näakjsten Dach pinkjtlich bie de Melendez Bank väa. Met am toop muak wie ons fuaz opp dän Wajch un fuaren erut en de Kolonie no Hermann Hildebrandts. Vondoag scheen daut kranke Mäakje kjeene Weedoag to haben un jinkj siene jewande Husoabeit no. Oba woo sach de Oame ut? Daut schmaule Jesecht wia blauss un veharmt ooda vejrämt. De Uagen kjikjten enjstlich un onsecha von eenem framden Besäakja nom aundren. De Kjarpa wia moaga un een bät jekjrempt von de väle Schmeetsaunfäle. Doa Seifert bennen daut Mäakje unjasocht, wacht wie buten opp däm Hoff. Om een Stootje kjeem de Dokta trigj, wand sikj aun dän Voda un säd: "Daut deit mie oprechtich leet, oba doa besteit kaum een Twiewel, daut june Dochta Nierensteena haft. En jewesse Fäle kjennen dee met Medizin oppjeleest woaren, dise oba schienboa nich. Woarschienlich es eene Operation onvemeidlich. Väl mea kaun ekj hia nich doatoo sajen ooda doabie doonen. Daut Mäakje sull fuaz no Chihuahua jebrocht, von Spezialisten unjasocht un no äarem Befinjen derch Röntgenaufnomen operieet woaren. "Waut?" säd de Bua, "no Chihuahua, operieren? Onmäajlich, gaunz onmäajlich. Daut jeit jäajen Gottes Wellen. Un butadäm, waut daut kost." De Dokta vesocht een Stootje, am opp goot tootoräden, oba Hildebrand schedad mau emma wada dän Kopp. Daut weeliedje Vetrakjen om sien Mul wort doabie jrod soo hielrich. Nä, nä, operieren, daut Massa brucken, soo waut haft daut en onse Famielje noch nie jejäft. Wäm Gott leeft, dän zichticht hee. Soo steit daut en de Bibel. Daut mott wie em Deemoot un Jehuarsaum droagen. Un soo aus jesajcht, de Kosten. Wie räden am aula too, soo aus eenem kranken Schemmel. Daut Wuat kranka Schemmel es woll uk een dietschet Spräakjwuat. Balthasar Melendez schalt sikj en un säd, jedenfaulls opp dän rajchten Narf tippent: Wäajen de Kosten sull hee sikj nu kjeene Sorjen moaken. De Bank wia je uk noch doa. Dee wudd aul Medel un Wäaj finjen. Morjen foat eena von miene Breeda no Chihuahua un dee kaun je Dochta un Voda ooda uk Mutta uk fuaz metnämen un en Dokta Ruben Mais sienen Sanatorium eraufloten, wua sikj dan aulet wiedre finjen woat. En disem Uagenblekj kjeem de Buarin, de Mumkje, soo aus daut en de Ooltkolonie heet, ut däm Hus erut un en onsen Kjreis nenn. Dee wia väl weinja baulstierich aus äa Maun. See wia en de Meenunk, daut de Väaschlach jedenfaulls to äwalajen wia. De oame Mejal, see haud soo schrakjlich to lieden. Daut kunn doch secha nich Gottes Wensch sennen, daut man ar nich halpen sull, wan daut menschenmäajlich wia. See wullen sikj aulsoo bat morjen aules rieplich äwalajen. Obzwoa de Bua met sure Mien doabie stunt, wist wie doch fuaz, daut wie met de Mumkje em Bunt aul haulf jewonnen hauden. Un soo wia daut uk. Aum näakjsten Vemeddach, kort ver de Auffoat von Melendezschen Auto, mald sikj Hermann Hildebrand met siene Dochta aun de Bank. Un boolt doano wieren see hinjawäajes no de Hauptstaut Chihuahua, em Staat ooda em Estado Chihuahua. Daut äwaje es schwind vetalt. De Operation verrand erfolgreich un muak daut Mäakje frie von de forchtboare Kwolen, woone see soo lang haud uthoolen must. See erhold sikj schwind, wort schwind jesunt, un aus wie Hildebrands un äare Dochta no korte Tiet wada sagen, dan wia see fresch un munta, soo aus sikj daut fa een jesundet Mäakje vom Launt jehieet. Äare Jesechtsfoaw wia rosich un äare Uagen blitzten von Läwensfreid. Saj jie, Frint Hildebrand, daut wia doch een Säajen, daut jie de Dochta operieren leeten. Jo, meend hee, wäarent daut noch soo scheen, aus wan een dankboaret Schmunzeln daut jewande Liedensvetrakjen om siene Mulwinkjel erom aufleesen wull, daut es noch mol wada goot jegonen, un es daut Enj goot, dan es aules goot. Oba, säd hee dan, aul wada met deep iernsten un bekjemmaden Jesecht doatoo, auf Gott soont uk wolljefalich es. Un nu, ea wie Un nu, ea wie een poa von Walter Schmiedehaus siene Erinnerungen vetalen, woone hee schienboa met väl Leew jeschildat haft en sienem Buakje von Erinnerungen, wan hee doavon vetalt, waut hee met Jakob J. Peters erläft haft, well ekj dit sajen. Wuarom Walter Schmiedehaus dän domols sea bekaunden Schoolliera un lotren Jeschaftsmaun Jakob J. Peters en Niehorst emma dän sanften Heinrich nand, wan hee von am waut vetald ooda schreef, daut weet ekj nich. Daut kaun ekj von däa mau noch motmoten. Oba ekj stal mie dit soo väa. De Dietschlenda motten dän Utdruck sanfter Heinrich aus een Spräakwuat jebrukt haben, wan see en äare Unjahoolungen von eenem Mensch räden, woona eenen saunftmootjen Charakta haud. Un doawäajen, jleew ekj, docht Schmiedehaus emma, wan hee met Jakob J. Peters waut to doonen haud, ooda wan hee to aundre Menschen von am räd, ooda waut von am schreef, betieekjend hee am emma met däm Utdruck sanfter Heinrich. Un nu de vebroakne Bottaform. Wan Schmiedehaus dit Erläwnis met sienem Frint Jakob J. Peters von Niehorst beschriewen well, dan jeft hee siene Schilrunk de Äwaschreft De vebroakne Bottaform. Un dan schildat hee dit Erläwnis soo: De ieeschte un schwoaste Joaren von de Ooltkolonia äare Aunsiedlunk wieren boolt vebie. En mienem Doagbuak finj ekj biem Trigjblädren eene Optieekjnunk, dee sikj wada opp onsem saunften Hendrik betrakjt. Met am wia wie en de dree entweschen verande Joaren goot Frind jeworden. Ekj wia noch emma bie däm Bankhus von P. E. Melendez un Compañía aunjestalt, waut am foaken met kjlandre Jeltsommen fa siene meistens bescheidne Jeschafta utjeholpen haud. Oba aun disem Dach wia hee met eenem jratren Projekt jekomen, waut de Bank fa am finanzieren sull. De Chef, mien Jefe, Don Baltasar Melendez, haud sikj de Sach bereits gootwellent aunjeseenen ooda aunjehieet. Daut deed hee emma met siene Kunden, woone hee niemols waut aufschluach. Hee wia dan oba doch emma sea väasechtich un hee vewees onsen Frint oba doch noch aun mie, ea eene Entscheidunk jefollen wia. Hia bräakj wie fa dit Mol wada auf. Näakjstet Mol noch mea von waut Walter Schmiedehaus sikj erinnat von Jakob J. Peters, dän hee schienboa met väl Leew saunfta Hendrik nand. Un dan von waut hee sikj erinnat von siene mennonitische Frind. Bat näakjstet Mol. Ekj sie George Rempel.